Dǎwe ɖé tíin bɔ hwenu e é ɖo xwe 25 ɖó wɛ ɔ́, é ɖíe, é nɔ wa azɔ̌ káká bɔ é nɔ wa azɔ̌ ɖo entreprise ɖé mɛ, bɔ é wɛ nɔ yi azɔ̌mɛ jɛ nukɔn, é wɛ nɔ gosín azɔ̌mɛ gbɔn gǔdo bǐ, bɔ mɛ bǐ xwíí nɔ ɖɔ ah, dǎwe élɔ́ ɔ́ azɔ̌ wɛ nɔ wa mɛ, azɔ̌ wɛ nɔ wa mɛ. Bɔ azɔ̌ énɛ́ e é kɔn wa é ɔ́, mi vɛ sín ɖɔ é ɖó kwɛ́ ɖě sín a? Kwɛ́ ɔ́, kpɛví ɖé jɛ́n nɔ ɖo akpo tɔn mɛ. É ɖó ɖě banki ǎ, é ka ɖó ɖě fí ɖě ǎ. Kwɛ́ yɔyɔ ɖé bɔ axɔ́ kɔ n'i kpɔ́, bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ wá bó nɔ wá xúxú hɔn n'i: ah, a ɖɔ mì ɖɔ jɛ que égbé a ná sú axɔ́ mì é. É ɖó kwɛ́ ɖě ǎ, bó kɔn wa azɔ̌ hú mɛ bǐ. Bó ná jɛ que è ma ka ná mɔ mɛɖé ɖo condition dǎwe énɛ́ tɔn mɛ ǎ, nɛ̌ è kɔn bló gbɔn? Nǔ e wú mǐ ná kɛ nu dó ɖo vidéo égbé tɔn mɛ kléwún ɔ́ ɖokpó nɛ́. Bɔ nǎ jó xó dó nú Armand bɔ é ná ɖɔ xó nú mǐ dó nɛ̌ è nɔ bló gbɔn, bó mɔ kɔn nɔ wá mɔ mɛɖé ɖo situation dǎwe énɛ́ tɔn mɛ ǎ. É nyɔ́, nǔ e wú mǐ ná kɛ nu dó ɖo kléwún mɛ é ɔ́, sín nu nɛ́ é ko sɔ́ nyi te nɛ́. Nǔ nukɔn nukɔntɔn mi ná tunwun e ɖo ali énɛ́ xó é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mi ɖó ná tunwun ɖě nǔ lɛ́ɛ nɔ nyí gbɔn é. Ɖě nǔ lɛ́ɛ nɔ nyí gbɔn é ɔ́, mi ná tunwun. Mǐ mɛ gěgé tíin, bɔ situation e mɛ mǐ ɖe ɔ́, mǐ nɔ mɔ ɖɔ akwɛ́ ma ɖó ǎ é ɔ́, é wɛ zɔ́n. Lo ɔ́, é ka nyí akwɛ́ ǎ. Nǔ e zɔ́n é ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jɛ que mi ɖó linlin ɖé, bó tunwun ɖɔ jɛ que linlin élɔ́ ɔ́, é wɛ nǎ bló gbɔn lě bó bló gbɔn lě, bɔ é ná ná mi akwɛ́ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jɛ que akwɛ́ ɔ́, é kún nyí souci ɔ́ ó. Akwɛ́ nyí linkpɔ́n ǎ. Linlin ɖětɛ́ mi ka ɖó? Nǔ ɖětɛ́ mi ka ɖo biba wɛ? Mi tunwun énɛ́ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jɛ que akwɛ́ nyí souci ɔ́ ǎ. Mɔ ɖɔ jɛ que mi ka ná tunwun nǔ e ba mi ɖe ɔ́, mi ná kplɔ́n nǔ. Énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ wá, parce que é nyí nǔ bó ɖo tají. Nú mi ɖó ná kplɔ́n nǔ, mi ɖó ná ba bá tunwun nǔ, nɛ̌ è kɔn bló nǔ lě gbɔn, nɛ̌ nǔ lě nǔ lě ɔ́ kɔn nyí gbɔn, mi ɖó ná tunwun nǔ, mi mɔ a? Bɔ ɖo nǔtunwuntunwun sín alixo ɔ́, mǐ ko ɖɔ ɖ'ayǐ bó ɖɔ jɛ que mi ɖó ná nyí nǔxatɔ́ ɖaxó, mi ɖó ná nɔ xa nǔ tawun, parce que nǔ gěgé tíin bɔ mɛ lɛ́ɛ ko gbɔn nǔ gěgé mɛ, bó kplɔ́n nǔ mɛ alɔkpa ɖé alɔkpa ɖé ɖo wěma mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Bɔ mǐ lɛ́ ɖɔ jɛ que nǔ wegɔ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jɛ mi ná nɔ kpɔ́n nǔ, mi ná nyí nǔkpɔ́ntɔ́ ɖaxó, mi ná nɔ kpɔ́n nǔ tawun, parce que mɛ e ko ɖó nukɔnyiyi alɔkpa ɖé alɔkpa ɖé lɛ́ɛ ɔ́, walɔ yětɔn lɛ́ɛ, linlin yětɔn lɛ́ɛ, nǔwiwa yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ jó signe ɖé lɛ́ɛ dó, bó mi xwedó ɔ́, é ná kplá mi ɖó ali ɖagbe jí. Bɔ nǔ atɔngɔ́ ɔ́, mǐ ɖɔ jɛ que mi ná nɔ ɖótó xó ɖagbe, mi ná nɔ ɖótó mɛ e ko gbɔn fí énɛ́ lɛ́ɛ é, mi ɖó ná nɔ ɖótó sukpɔ́ húgǎn mi ná nɔ ɖɔ xó. Donc, nǔ nukɔntɔn ɔ́, é nyí ɖɔ akwɛ́ hán mì wɛ zɔ́n bɔ situation ce ɖo mɔ̌ ǎ, mi ná ɖɔ mɔ̌ ǎ. Mi ma zé akwɛ́ ɖo así ce ǎ sɔ́ dó ɖó raison ná ó. Fí e nǔ ɔ́ bɛ́ sín é ɔ́, linlin ɖětɛ́ un ka ɖó? Parce que nú mi ɖó linlin kléwún ɖokpó yǎyá ɔ́, nǔ e hɛn hɛn wá nú mi é ɔ́, é sukpɔ́. É wɛ zɔ́n mi ná nɔ ba hwenu, mi ná nɔ jínjɔ́n ayǐ, mi ná nɔ ɖɔ nǔtɛ́ ba wɛ un ɖe ɖo gbɛ ce mɛ? Nǔtɛ́ wɛ un ja zé gbɛ ce bó bló ná? Fí e un ɖe din é ɔ́, nǔ ɖětɛ́ ba wɛ un ɖe tawun? Parce que linlin kpɛví ɖokpó hɛn ɔ́, é ná ɖyɔ́ gbɛ mitɔn bǐ. Linlin kléwún ɖokpó ɔ́, bɔ mi zé bó jínjɔ́n ayǐ bó gbéjé kpɔ́n bó jɛ gǔdo ɔ́, é ná ɖyɔ́ gbɛ mitɔn bǐ. Ɖo ali lixo, asú lixo, akwɛ́ lixo, nǔtunwuntunwun lixo, lanmɛnánɔganjí lixo, é ná ɖyɔ́ gbɛ mitɔn bǐ. Hwenɛ́nu ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jɛ que é kún ɖɔ akwɛ́ jí wɛ nǔ lɛ́ɛ bɛ́ sín ó, lo ɔ́ linlin ɖětɛ́ un ka ɖó? Fí e nǔ lɛ́ɛ bɛ́ sín é nɛ́. É ná cɛ́ nú mi. É nyɔ́ hǔn, è ɖó ná ɖó linlin, è ɖó ná ɖó linlin ɖagbe, bó ná è ka ná ɖó linlin ɔ́, nǔ wɛ è nɔ xa mɛ, énɛ́ ɔ́, mǐ sɔ́ ná blɛ́ mǐɖée ǎ. Nǔ wɛ è nɔ xa, nǔ gěgé wěma lɛ́ɛ mɛ, bɔ mǐ ko se din. Bɔ din ɔ́, bónú è ɖó linlin ɔ́ kpé ɔ́, bó ka jɛ gǔdo ɔ́, nɛ̌ è nɔ wa gbɔn tawun bó nɔ tunwun nǔ e è nǎ bló é? Nǔ e è nǎ bló é, nɛ̌ è nɔ wa gbɔn bó nɔ tunwun? Mi zé hwenu mitɔn din bɔ nɛ̌ mi ka ná wa gbɔn, nǔɖé ná ɖɔ nɛ̌ mi ná wa gbɔn bó ná tunwun ɖɔ linlin ɖě, idée lě, nǔ lě ɔ́, é wɛ un ɖó ná zé tawun. Mi mɔ a, gbɛtɔ́ mǐ nyí ɔ́, Mawu ná mǐ nǔ ɖagbe ɖokpó bɔ é nyí nǔ bɔ gbɛtɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ɖó. Le pouvoir de l'imagination. Mi mɔ ɖě mi hɛn mi ná myɔ nukún mitɔn din ba yi mɔ miɖée yovótó mɛ. Mi hɛn mi ná jínjɔ́n fí e mi ɖe din, bɔ mi ka sú nukún mitɔn, fí e mi ba ba mɔ miɖée ɖe, mi ná mɔ lě. Hlɔ̌nhlɔ́n énɛ́ Mawu ná mi bɔ mi hɛn mi ná zán ɖo ali gěgé ali gěgé xo. Nǔ ɖě un ka ja ɖɔ nú mi tawun wɛ nyí ɖɔ jɛ que mi mɔ gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó a, gbɛtɔ́ ɖě mi ɖo fínɛ́ din ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná tunwun nǔ ɖě mi ná bló lɛ́ɛ bǐ xwíí, bɔ mi ɖó ná tunwun. Mi jínjɔ́n ayǐ bó zé wěma kpó bǐki kpó. Nǔ e mi hɛn ɔ́ mi ná bló lɛ́ɛ é ɔ́, ɖo gbɛmɛ fí ɔ́, mi wlán bǐ. Parce que mi hɛn ɔ́ mi ná tunwun, é si nyí nǔ 1000. Mi hɛn ɔ́ mi ná tunwun nǔ ɖě mi ná bló lɛ́ɛ bǐ. Seulement que mi ná bló, mi si bló bǐ ǎ. Mais é ɖo tají ɖɔ jɛ que mi ní jínjɔ́n ayǐ bó tunwun nǔ ɖě mi hɛn ɔ́ mi ná bló é bǐ. Mi ma imaginer que mi wá ɖo gbɛ mitɔn sín fífónu bó wá mɔ ɖɔ jɛ que nǔ 10 wɛ un hɛn ɔ́ ná bló gbɛ ce mɛ bɔ ɖokpó géé bɔ mi zé bɔ mi ka tɛ lɛ́ vɔ́ bló bǐ ǎ. Mi mɔ ɖɔ é kún jlɔ́ sín. Donc mi ba hwenu bó tunwun ɖɔ jɛ que un hɛn ɔ́ ná bló nǔ ɖě, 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 un hɛn ɔ́ ná bló nǔ ɖě. Mi tunwun nǔ e mi hɛn ɔ́ mi ná bló lɛ́ɛ bǐ. Má jɛ que mi mɔ nǔ ɖěbǔ tlóló bɔ mi hɛn ɔ́ mi ná bló ɔ́, mi ɖó cahier, mi ɖó bic, mi ɖó nǔwlántín, mi ɖó fí ɖokpó bɔ mi nɔ noter ɖó. Mi ma nyɔ́ nǔ wlán ǎ, mi nɔ ɖe dessin e mi mɔ, mi hɛn mi ná flín ɖɔ jɛ que ali nǔ ɖě ɖíe ɔ́, mi nɔ bló nǔ mɔ̌. Mi ma mɔ nǔ ɖěbǔ, mi ma mɔ linlin ɖagbe ɖěbǔ, mi ma mɔ azɔ̌ ɖagbe ɖěbǔ, nǔ élɔ́ a é nyɔ́ se nú mi, nǔ élɔ́ é dɔn mi nukɔn, bɔ mi jó dó bó gɔn ma wlán o. Mi ma ɖɔ jɛ que mi ná hɛn ɖó ta mitɔn mɛ o. Cerveau ɔ́, nǔ e ɖɔ é ɖe nɔ sukpɔ́, mi ma hɛn, mi ɖó cahier. Mi ɖó fí ɖé, bɔ mi nɔ yi zé ɖó, bɔ mi ɖo kplékplé wɛ, é ná lɛ́ nyí nǔ bɔ mi wá gbɔn mɛ lě bɔ mi ná nɔ wá flín nǔ gěgé. Donc, linlin mi ɖó ná ba énɛ́ ɔ́, mi ná xa nǔ, mi ná se nǔ, mi ná kpɔ́n nǔ. Mais énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, mi ɖɛ mi ná byɔ́ miɖée mɛ, bó ná kanbyɔ́ miɖée ɖɔ nǔtɛ́ ba mi ɖe ají, bɔ mi mɔ linlin, mi hɛn ɔ́ mi ná tunwun nǔ e mi ná bló lɛ́ɛ bǐ xwíí, bɔ mi wá kpɔ́n nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, ɖětɛ́ un ka hɛn ɔ́ ná bló din, bɔ ɖětɛ́ ka wɛ ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ bɔ ní un bló din ɔ́, é hɛn ná nyí lě, é hɛn ná nyí lě. Mi ná wá énɛ́ jí, ɖě mi ná tunwun nǔ e ba mi ɖe tawun é ɖo nǔ lɛ́ɛ bǐ mɛ. Mais din ɔ́, un ba jɛ que mi jínjɔ́n ayǐ bɔ nǔ e mi hɛn mi ná bló lɛ́ɛ ɔ́, mi tunwun bǐ. Découvrez tout ce que vous pouvez faire. C'est très important. Et notez les bonnes choses dans votre journal. Nǔ ɖagbe lɛ́ɛ ɔ́, mi wlán, mi ma ɖɔ mi ná hɛn ɖó ta mɛ o. É ná bú dó mi. Donc mi ba fí ɖé bó wlán ɖó. É ná cɛ nú mi. É nyɔ́. Hǔn nyɛ ka mɔ ɖɔ jɛ xó e a ɖɔ din é mɛ ɔ́, nú è ná tunwun nǔ e è hɛn ná bló lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, nǔ e un hɛn ná bló lɛ́ɛ é ɔ́, nú ná tunwun bǐ sésé ɔ́, ninɔmɛ ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ nú un ɖó ninɔmɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná dó alɔ mi bɔ un hɛn ɔ́ ná dó sixú tunwun nǔ e un hɛn ná bló lɛ́ɛ bǐ sésé sín, kabǐ? Ɛɛn, é ɖe ganjí. Ayi ce mɔ ɖɔ jɛ que nú mǐ ka kpɔ́n nǔ ɖó yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ wú ɔ́, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná yá wǔ má nɔ mɔ do nú nǔ e mǐ hɛn mǐ ná bló lɛ́ɛ mɛ. Ɖó yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ nɔ ɖó ninɔmɛ ɖé lɛ́ɛ fínɛ́ bɔ mɛxó nɔ ɖó ǎ, bɔ mɛxó nyí mǐtɔn mǐ ka ɖó ná wá bó ná lɛ́ wá cí yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ɖɔhun. Ganjí. É a ɖɔ mɔ̌ din, a flín nǔ ɖé lɛ́ɛ mi, ná má xá mɛ e ɖo tó ɖó mǐ wɛ din lɛ́ɛ é azɔn ɖokpó. Ná má nǔ ɛnɛ xá mi, bɔ nǔ ɛnɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nyí qualité, é nyí nǔ bɔ mǐ nɔ mɔ ɖo yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ sí, mi mɔ a? Yɔkpɔ́vú mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ è ko sú bó ko wá niveau ɖé, niveau mɛxó tɔn ɖé lɛ́ɛ ǎ. Ni mɛxó lɛ́ɛ din ɔ́, è nɔ ko ɖɔ nǔ problème din, bó lě wá ɖe din. Nú ganjí ɔ́, mi zé miɖée ɖó yɔkpɔ́vú wá jí ɔ́, mi ná tunwun nǔ gěgé. Nǔ nukɔntɔn wɛ nyí nǔdobíbá, yovó ylɔ́ ɖɔ la curiosité. Ah, un mɔ nǔ élɔ́ din ɔ́, nɛ̌ é ka bló gbɔn? Nǔ élɔ́ nɛ̌ é ka nyí gbɔn bó cí lě? Nǔ élɔ́ nɛ̌ é ka nyí gbɔn bó wá lě? Mi mɔ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ, è nɔ zé appareil ɖo xwé gbe. É si nyí tɔ́ci kabǐ radio kpókpó ɖé bɔ è nɔ tún bǐ, bó nɔ kíjé kíjé, nɛ̌ nǔ élɔ́ ká nyí, nɛ̌ nǔ élɔ́. Mi mɔ, énɛ́ nyí comportement, énɛ́ nyí walɔ bɔ mi hɛn mi ná zé bó dó tunwun nǔ ná, bó dó kplɔ́n nǔ ná. Mi ba nǔ. Soyez curieux quoi. Mi ba nǔ, nɛ̌ nǔ élɔ́ ká nyí gbɔn? Nɛ̌ nǔ lě ká nyí lě gbɔn? Nɛ̌ mɛ élɔ́ kɔn ka lɛ́ wá gbɔn bó ɖo lě? Un ɖɔ mi ní kíjé mɛ ɖěvo sín gbɛ, kabǐ mi ɖɔ mɛ ɖěvo nú ǎ mɛ. Nǔ ɖɔ un ɖe ɔ́, mi ná ba nǔ dó ɖo ali ɖagbe xo. Ali ɖagbe xo. Dǎwe ɔ́, nú é yí micro bó ɖɔ xó lě ɔ́, population bǐ xwíí nɔ ɖɔ waa, nɛ̌ é ka nɔ bló gbɛn? Nǔ e sín do mi ná ba lɛ́ɛ nɛ́. Nɛ̌ mɛ lě ká wá gbɛn bó nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo ali ɖě xo, ali ɖě xo? Donc mi nɔ ba dó nǔ. Nǔ wegɔ́ wɛ nyí ɖɔ jɛ que mi ɖó ná ɖi nǔ. Mi ɖi nǔ. Croyez, ayez la foi. Mi ɖi nǔ. Ní ɖɔ jɛ que mi ɖo nǔɖé ba wɛ hǔn, mi ɖi ɖɔ jɛ que mi ná mɔ yí. Énɛ́ sɔ́ nyí nǔ bɔ ná nɔ jǐ dín ǎ, ɖó mi nɔ ko se ɖo nǔ gěgé mɛ, ali gěgé xo, amǐsaxwé, mi ɖi nǔ. Ní ɖɔ jɛ que mi ma ɖi nǔɖé ǎ ɔ́, nǔ ɔ́ sí nyí gbɔn mɔ̌ nú mi gbeɖé kpɔ́n ǎ. Mi ɖi nǔ ɖěbǔ ɔ́, mi ná mɔ ɖó ɖě mi ba bó é, bɔ Jezu ɖésú yí wǎn ná mɔ ɖɔ ta mɔ ɖɔ nǔ a ɖi é ɔ́, é wɛ hwlɛ́n we gán, nyɛ wɛ ɖi ɖɔ ǎ. Nǔ atɔngɔ́ ná má xá mi wɛ nyí jiɖiɖe, jiɖiɖe, la confiance. Mi ɖe ji, mi ɖe ji. Mi mɔ yɔkpɔ́vú mǐtɔn lɛ́ɛ a, kpɔ́n ɖe ji sín. È ma nɔ ɖi xɛsi kabí è nɔ nǔ énɛ́ ɖě. Nú par exemple papa ɔ́ zé vǐ tɔn, kabí maman ɔ́ zé vǐ tɔn bɔ é nyi vǐ ɔ́ ɖó jɔhɔn mɛ lě mɔ wí. Vǐ ɔ́ è nyi ɖó jɔhɔn mɛ ɖɛ̌ kɔn, kɔn bɛ́ nǔkíko ɖó é tunwun ɖɔ jɛ è ná wlí émí jɛ́n wɛ. É tunwun ɖɔ émí ná jɛ ayǐ gbeɖé ǎ. Ní ɖɔ mi zé mɛxó ɖokpó ní bó nyi ɖó jǐ din ɔ́, cóbɔ a wá dó cá xó bó cá. Mi ɖe ji. Bɔ jiɖiɖe ɖɔ un ka ɖe ɔ́, mi ɖe ji ɖó wɛ̌kɛ́ ɔ́, mi ɖe ji ɖó miɖée wú. Ayez confiance en vous-mêmes. Mi ɖe ji ɖó miɖée wú bó ɖɔ jɛ que nǔ élɔ́ e bló wɛ un ɖe ɔ́, nǔjɔnǔ wɛ, nǔ tají wɛ. Énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, walɔ ɖagbe e ɖo yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ sí bɔ mǐ ná copier. Bɔ nǔ atɔngɔ́ wɛ nyí ɖɔ jɛ que mi ma xo nǔ kpɔ́n dín ó. Mi ma xo nǔ kpɔ́n dín ó. Soyez curieux, mi kíjé nǔ. Ayez la confiance, mi ɖó gǎnjɛwú, mi ɖi nǔ, bɔ mi nɔ exciter miɖée. Akpakpa. Nǔ e nɛ́ gɔ́ miɖée. Nɛ̌ un ka ná ɖɔ gbɔn ɖó fɔngbe mɛ? Akpakpa. Mi nɔ zé akpakpa ɖó, mi dó akpakpa lanmɛ nú miɖée. Ní ɖɔ jɛ que mi mɔ nǔ ɖagbe lě hǔn wɛ, akpakpa tɔn ní nɔ sɔ́ mi. Ní ɖɔ jɛ que mi ma nyí gbɛtɔ́ bɔ nǔ ɖěbǔ mɛ ɔ́, kpin kpin. Non, non, non. Mi nyí gbɛtɔ́ mɛ, soyez excités. Akpakpa tɔn ní nɔ sɔ́ mi. Même mɛ ma yi azɔ̌mɛ ǎ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ tunwun excité. Donc ná ɖɔ ná ba fɔngbe tɔn dín ǎ. Soyez excités. Soyez enthousiastes ɖo nǔ ɖagbe lɛ́ɛ kɔn, ɖo linlin ɖagbe lɛ́ɛ kɔn, ɖó nǔ ɖagbe yǎ ná bló lě ɔ́, akpakpa tɔn ní nɔ zé mi. Nǔ wɛ nyí bó yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ sí. Yɔkpɔ́vú mɔ nǔɖuɖu lě ɔ́, mi mɔ ɖě akpakpa nɔ zé gbɔn ya. Nú nɔví ɔ́ mɔ nǔɖuɖu lě ɔ́, akpakpa nɔ sɔ́ ɛ tawun. Ɛhɛn, akpakpa ní nɔ sɔ́ mi ɖo nǔ ɖagbe lɛ́ɛ kɔn, ɖo linlin ɖagbe lɛ́ɛ kɔn, ɖo tito ɖagbe lɛ́ɛ kɔn. É hɛn ná ɖyɔ́ gbɛ mitɔn lɛ́ɛ. Mi kplɔ́n nǔ, mi tɛ́nkpɔ́n bó tunwun nǔ, ɖó mǐ kó wá gbɛ ɔ́ mɛ, bɔ mǐ wá gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, é ɖó sɛ́n, bó ɖó su, bó ɖó nǔɖé lɛ́ɛ. É sɔ́ ɖo jlǒ mitɔn ba wɛ cóbɔ lɛ̌ ná nyí tito gbɛ mitɔn mɛ ǎ. Lo ɔ́, mi tɛ́nkpɔ́n bó tunwun ɖě nɔ nyí gbɛn é, parce que nú mi bló bó má xwedó ali énɛ́ ǎ, é ná wa ɖagbe nú mi ǎ. Ná zé xó ce ɖó fínɛ́ hwɛ̌. É nyɔ́, hǔn nǔ tají e mǐ ka hɛn é wɛ nyí ɖɔ jɛ mǐ tɛ́nkpɔ́n bó cí yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ɖɔhun. Ɖó Jezu ɖésú ɖɔ yɛhwema mɛ ɖɔ jɛ mi ɖó ná cí yɔkpɔ́vú élɔ́ lɛ́ɛ ɖɔhun, má wá hǔn sɛ́xwé tomɛ ɔ́ nyí mitɔn ǎ. Sɛ́xwé tomɛ ayǐkúngban jí fí mǐ ka ko ɖo zǐnzán sín wɛ. Hǔn mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bó cí yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ɖɔhun, bɔ mǐ ná zé xó mǐtɔn ɖó fínɛ́ égbé. Armand kpódó Xwéfá kpó wɛ mǐ ní ɖɔ é yi hweɖévonu. É ná cɛ́ nú mi.